Laithana ye nouh wo hahsoing ye chubu bai su ye thoimo khupona rao nuh tong khna. Abo ni deing yo no Kanchanpur Sub Division ni IPFT rao tini yo brao, abo brao nouh wo thanng ye mairung maikha je brao yachouhmo sni rang khokpoicha deing yo brao thanng ye nangkhruhlai ha. Aboro thanng ye mai yag sini khe BAC chairman bromnang Udaram Reang, abo ni khe ye bini loge wo IPFT ni ex minister bromnang Prem Kumar Reang, akhe se IPFT ni tre gbangma warriors rao abo nouhkhong wo thanng ye je brao yachouhmo sning mairung maikha, tre rang khokpoicha sa su brao thanng ye nangkhruh ye ha. Acha, tini oro nang le mtoi mthoh ni ong ye phai ye tini oro maising yag phai tini oro nangkhruhmo rao nuh ou. Nang mtoi mthoh ni ong ye kmani baoh ye ma phai mi abo sa khnari mai khe. Poila wo Khubo 24, akhe bini loge chini ja, Phongkar YouTube channel. Tini sa Phongkar YouTube channel direct sorasori malai, emni phone bai chung kauma salai ha, khe poila wo nrao joto no skang thero phai kaham. Khe tini yo chung Kanchanpur party IPFT bai khe chini, tini chung je mai musi, mane je yakchuhmo sing chung nangkhruhlai phai ou. Khe bo nangkhruhlai phai thing yo chini maising phehnai Kanchanpur Division party IPFT ni president, akhe bromnang Sukumar Reang, khe bini loge tre maising phehnai nini Kanchanpur Division party IPFT ni mane secretary bromnang Debroto Reang, akhe bromnang Sumal Reang, chini central ni IWT central committee ni, akhe chini Domointi Reang, IWT ni, akhe chini tre maising phehnai youth IPFT ni chini president bromnang Torungo Reang, akhe loge maising phehnai organize secretary bromnang Johoram Reang, akhe vice president chini Dingchangpha, akhe maising phehnai chini tre youth ni tongpai. Akhe joto no, akhe boro tini yo bo nouhphang pho chini ro para ni chini houhgra bromnang, akhe joto para ria. Khe tini chung bo laithanai Sonibar, Sombar, 28 tarik. Boro chung no bera ye kchu ha wo bung thanng sao ha. Khe bo no chung samoha bini nouh brouh, akhe saptui, akhe joto rao no khamsang khruhphaimo ni loge yo chung tini yo chung chuba phai ou. Khe bo chuba phai di no buskang wo pho ang ese Dasda RD block ni chairman ong ye brao ni nouh, akhe tre tui ho, tre mai marma rao subida jono je tongmo rao, upojukto ni mote yo rema chung tresta khe nai, aisa party torof theke pho. Khe tma ong mi khe, chung brouh mnusu chini je guarantee kroi, tini yo ang boro bahcha sa ya pho no, tini boro je maising phainai rao khe khnai pho chung bo prithibi yo sarao ye thanng bai ou, chini brouh mnusu to, tma ong mi khe chung boisu ni skang wo ou ri di, tau ri di khe Isor ni thing le chung bodei khe si. Karon khe tma ong mi khe guarantee kroi. Khe abo khe bai ang nouh, nouh brouh ni sahka rao, akhe mma mpha bo chini bromnang houhgra, ayong se klainai, khe brao ni sahka rao pho, ang brao no khakhomma keha kauthai sa ni choung ou. Prithibi yo chung jormo ong ye phaimo. Chung jormo ongmo ni loge chung mritu ma pho tong. Khe bai chung bung skang hing samo no chung kha bai khe khakchang sua khe pho ma tongphi ou, kha bai chung bana sua ma tongphi ou, ang no asa sma riphi ou, ta bana di, bung kchu ha wo hing sa ong sei, chung bini baoh panda wo chung jonom wo bung, a jonom wo bung chung bini baoh panda wo jormo kaham ma chung joto prarthana khe khruh nai hing ye ang kabung laruh ou. Khe chung tini yo phaimo khe Kanchanpur Division party IPFT bai kho bai chung phai mi sei. Hing khe khakchang sa hing khe tre keha nang pho no khna khna je kma bekhe thoi, chubu su ye thoi mi hing khe khnamo dei khe brao sa ake ake jug je tuisa phaimo dei niyom achar da, abo dei khe ma follow khe taoh ni bo 21st generation, hing khe taoh artificial intelligence ni jug wo taoh ni generation wo pho taoh wo dei khe abo dei khe je hospital thanng ya mani bo dei khe boidor wo naising se tini yo brao bo dei khe ong tong hing khe tre bo dei khe tang thu nai mani bo ye keha social message chai mchumo. Mane poison, je pho bis nangma manoi le bo dei khe le hamya hospital wo thanng khe hamna hingmo abo jagmani tui ye nung social media ni dei yo ma message kcham chumang khe. Ang bo bari bari khe khakchangma tongphi ou, miya khe pho, Khubo 24 ni dei yo nung je samo ang bari khakchangma suh khe ma tongphi ou. Tma ong mi khe purbe ni jug taoh wo slai thanng ha. Bo purbe ni je mthi nangmo chung samoha boido bai khe je hammo taoh abo ni din kroi kha. Social media ni jug mo dei chini bsa wo poriborton thanng ha. Khemo chung abo siya nai nanglai. Tma ong khe taoh wo khe i jug poriborton mo ni loge wo chini mkrei mkhu pa se slai thanng ha. Khemo taoh khe taoh wo khe chung doctor no chung bisi bisas khe nai nang ou. Doctor ni chung mane hamar ma tong, abo no chung siya nai no. Mthi cha ye se hamya ong phi tong no thi aro suh ye le hamnai ya hing pho ang ma chung. Khe ong ba ye, mthi cha se hingmo di se chini, actually chung practical chung nai mai tong, mai cha khe se chung houh pung ou. Mai cha khe se houh pung ou mo di, mthi cha khe chung hamo hing chung siya nai. Chung joto brouh no ang social media ni kchai ou, khe doctor bai chung sohojogita tongnai nang nai, je zaga doctor kroi ongmo zaga wo khe, samo ha bini zaga wo dispensary tongnai, abo zaga sohojogita khe tongnai ya, joto bo social media ni yo, ha kona tongnai je siya rung ya rung no pho, bodi khe no ang message ri ni chung ou. Khaksa. Khe tre mo to se cha, chung samo ha chung yak chuhmo, yak chuhmo chung bo, broi rung thoh bai khe bo, nai ri sa bo khe tui bai lai ja ha, khe samo ha je mairung mai kha chung tui lai ja ha, bini loge samo ha chung maimo, division committee bai khe samo ha chung yaphaihmo, bo no. Bari khaksa ha, nrao social media ni yo, joto chung siya rung ya joto nuhlai ha. Khe ong ba ye bodi khe no social media no bari bari ang khakchangma suh khe ma tongphi ou, khe ang kau samo boro no pai khe khakchang ha. Mangkuhlai ye tongphai ja ou. Bo pho keha buri khe boro tong tong. Abo, bo pho keha bari khe nai ye khaba chasong ha khe ma tongphi ou, mani khe, bo pho keha khaba chamo hing ye ma tong ou. Keha ong nai, tui sa ye thung khe, brouh khe nai, se rung nai bangmo mi chini dopha wo khe, je jat khe bodi khe no samung tang nai nang sa ye ma tong, bodi khe nai di tang wo, buktui buktui pho sing ye, sa ye, nang khe ma ri ye thang kha.